nzila ya Tata Nzambi, nzila ya nungunu ya mpulusu. Beto ke kuzonza nzonzolo yayi mingi na Kikongo, hein. Donc on va beaucoup plus parler dans notre langue, vous comprenez? Parce que nous nous battons d'abord pour notre peuple, hein, d'abord. Hein? Mutindu ba ke tubaka, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc nous allons beaucoup plus kutuba na Kikongo. Beto ke kubanda na bwala ya beto, hein? Na bantoto ya Bakongo. Inki ke na kusalama na bantoto ya Bakongo. Ina beto ke kumanisa kuna, beto ke kota na bwala ya mindele, hein? Beto ke kubanda na bwala ya beto. Nzonzolo yayi ya kele na lumputu, hein? Ya kele na lumputu. Kansi, mu ke kubula yawu, mu ke kwiza kupesa kuswaswana ya yawu na Kikongo, hein? Na Munukutuba. Allez, beto me kuwa. Le comité d'investiture du Parti congolais du travail a de la mer à boire. Près de 1000 candidatures à la candidature des élections législatives pour 90 sièges, pour ne pas dire 151 à l'Assemblée nationale. Le PCT s'octroyait 90 et 61 autres, il les laisserait au partage entre ses alliés et l'opposition. 1000 candidatures, expression démocratique ou appétit déguisé et insatiable des membres de ce parti. Il suffit de faire attention sur les motivations à la course électorale des uns et des autres pour comprendre que ce nombre impressionnant de 1000 candidatures n'est pas en soi la manifestation de la démocratie. Le parti de Marien Ngouabi paraît comme un ascenseur social aux yeux de plusieurs Congolais. Il est comme un arbre au milieu du village, tout le monde ou presque rêve de s'y abriter. Le déferlement des jeunes, même des étudiants en manque d'emploi et d'orientation professionnelle, vers ce parti démontre l'attractivité qu'exerce le Parti congolais du travail sur la société. Il faut passer par le PCT pour être ministre. Il faut intégrer ce parti pour être DG. Il faut être membre du parti pour avoir un siège à l'Assemblée nationale, au Sénat et dans les collectivités locales, arguait un jeune atalaku, étudiant de Marien Ngouabi. Ministre, député, devenu le rêve dominant et fascinant de la plupart des jeunes Congolais, et pour le matérialiser, il faut donc passer par le grand parti. Depuis quelque temps, le respect du parcours militantiste serait relégué au second plan au sein du PCT. Sur la liste des 1000 candidats figurent les bébés politiques, celles et ceux qui ont intégré le parti il y a quelques jours ou quelques mois seulement, de la vie civile au parti. Sans base, sans connaissance même de la devise du parti, ces nouveaux membres expriment déjà leur désir dévorant d'être députés en cette année 2022. Cela a marché hier et ça marchera aujourd'hui, se vantait une jeune militante qui défie les anciens. Ce qu'il faut noter également, c'est la stratégie du parti qui consisterait à dissuader, même à contraindre certains politiciens, pour la plupart des jeunes qui ont le vent en poupe, d'intégrer le parti pour garantir la victoire. Récemment, dans les départements des Plateaux et du Pool, l'on aurait assisté à cette pêche. Ajoutez à cela le phénomène des parrains. Ici, tout dépend du poids et de la carrure du parrain. Les plus lourds imposeraient leurs protégés au mépris parfois de toutes les procédures légales et démocratiques. Un député larguait, il y a quelques jours : « Je n'ai pas besoin d'une base politique ou des mandants pour être investi. » Ce dernier compterait sur son parrain qui serait un poids lourd, semble-t-il. Ce parrain aurait réussi à l'imposer il y a 4 ans et quelques mois. Le comité d'investiture du PCT face à la vague des candidats à la candidature. Certains candidats menaceraient d'aller en indépendant s'ils ne sont pas investis par le parti, donc prêts à braver le parti quitte à être exclus. Ces actes sont loin d'être démocratiques. Le PCT subirait les conséquences de l'inculture politique qu'il aurait longtemps tolérée en son sein. Le PCT, une maison à mésentente, où l'unicité ne serait que de façade. La concertation de Owando en mars prochain inscrit à son ordre du jour le choix des candidats aux élections locales au nombre des sujets à débattre. Voici une problématique qui pourrait aider le parti à mieux faire le choix des candidats pour le bien des Congolais, car jusqu'ici, le Parti congolais du travail tient la destinée du Congo, donc celle des Congolaises et des Congolais. Car mauvais choix renforcera la peine des populations. Bon choix sortira le pays de son état actuel. Bon, mbote ya beno batata na bamama, bayina me kwiza kutelama awa na kuwa diaka ndinga ya munu mwana ya beno, yaya, leki, ngwa nkazi, tata mpe ya beno. Beno me wa mutindu banzonzolo ya me kusalama, hein? Ya ba ke tuba parti ya Nkadi a Mpemba, parti ya Bambosi, hein? Parti ya bantu ya zulu ya maza. Beno wa mutindu ba me tuba na lumputu. Ba me kuma kuna, bao na bao kuna benda bika na kwenda na ba vote diaka ya mayuya. Beno tala mansangasa ya beno ya ke tete ya kubwa, ya beto Bakongo, hein? Tete na ntoto. Beto kele na kati ya bufwidi, na ntangu ya beto ke na kutuba, hein? Beno kuzaba diambu ya ina muntu ya beto babakaka, ba me kufwa yandi, kunata mvumbi ya luvunu na bwala ya Pompidou, na bwala ya mindele. Kintwadi na mindele, hein? Ina kento ya mayuya, mutindu kento ya Mumboshi, hein? Muntu ya zulu, ina ba tuba Ngwabi, ina ba tuba Céline. Yo kuna kukuna mvumbi ya luvunu, mvumbi ya matieleka kele na maboko ya Nkadi Ampemba Mutantu Mukuyu. Ina beno ke tete na manyongo, na bampasi, na kati ya bamfinda, beno ke na kulala kaka na banapu, kaka ba me tula na mwa zulu. Ba kuma se salela beno mayela diaka, kukwiza kuvuna bantwenya, kaka ntangu nyonso. Mutindu beno me kuwa mumwangisi nsangu yayi ya kento ya me kutuba. Ba me kukota na kati ya babwala, babwala ya beto Bakongo. Awa mu ke na kutuba na Bakongo ya beto, ba ina ke vanaka na Mpangala, na Bouenza, na Niari, na Lékoumou, na Loango. Bantwenya, bamama, bandumba. Beno kuwa, mayela ya bao me kuma ni ina. Nata bandumba, kuvuna bao ti, oh, beno kwiza kukota. Ni awa nge ke kuzwa kisalu. Kidilulu ya nge ni awa. Ya ke ni mayela ina ba kusala. Mais mayela yayi nani me pesa bao ya? Ya ke mindele ya Pompidou. Ba me zaba ti ba me kuvedisa nyonso. Faut ba kukwiza na mayela ina ke kuvuna bantwenya. Beno zaba likole, ba ke ya kumwangisa. Nge vana na mayela, nkotolo ya nge na likole, ya kele diambu ya mpasi. Babisalu, ba me kumwangisa nyonso. Ni bao me kuma, ba ina ke na kufungula babisalu ya luvunu, ina lufuta ya ngonda ikele ve. Na kuzwa yao, ya kele diambu ya mpasi. Ya kele kunwana. Balupitalu, ba me tiamunaka yao, ya ke ya kumwangana, ya kubola. Ina ba salaka mayela ya kumanisa beto Bakongo na kati ya balupitalu. Nzila mosi, ina bantwenya ya beto vanaka sala mumbungu ya bao, hein? Nge katuka na Mpangala, kota na kati ya Mouyondzi kuna, na kati ya Kibouendé. Nzila ya machine, kota na kati ya Sibiti, na ba Divénié, ba Mossendjo kuna, na ba Zanaga, na ba Mayéyé. Beno me kwiza kuna tii na Sibiti. Beno me kwenda tii kuna na kati ya Loudima. Kubaka banzila ya machine to nzila ya tomabilu. Kota kuna na kati ya Loubomo kuna. Beno zaba batata na bamama ya Gaïa, même na quartier Bakongo, ba me kuzaba diambu ya mbote mbote, ou bamama ya Tahiti. Batomabilu vandi kukatuka na nzila ya Kibangou, na nzila ya Mossendjo, na nzila ya Mbinda kuna, vandi kukwiza kuna na bwala ya Loubomo kuna. Beno kuwa batata na ba. Mumbungu vandi kutambula mbote. Bantwenya ke kubaka ba camion ya bao ya mankondi, ya bambala. Ba ke na kutambusa na kati ya mpasi, kwiza kutekisa, kudikisa pe babantu ya beto. Beno kuwa batata na ba. Nzila ina nge katuka na mbanza ya Mavula kuna, tii na Ndjindji. Ya me kuma kufuta bambongo. Ina me kwiza kukanga singa na laka na bantwenya ina ke na kati ya mumbungu. Ya kele ti, nge na kukatuka na Kibeni, nge kuvana na kwenda na kisika ya kaka, faut nge kufuta bambongo. Si nge vana na mbongo ve, nge lenda kwenda ve. Ina ba ke bokilaka yao bu bandit, bu dictature, ba ke tubaka na lumputu. Beno kuwa. Nyonso tubaka ya kumwangisa. E ba me kwiza kutula beno dizanza ya ndeke. Dizanza ina, ni parti ya bao ke bokila PCT. Me kuna kota na kati ya ba quartier. Kuvuna nge, ntangu muntu ya bao ke na katuka na bwala ya bao kuna na Mfwa, to ke na kwiza na bantoto ya beto Bakongo, ba kuma se kwiza bokila beno bantwenya na kuvuna nge ti, oh, me kwiza kubaka, ba ke beti kupesa nge mwa bankama iya, bankama tanu. Beno kuwa. Ba me pesa nge mwa kinkuti, nge me kulwata, na nsukunu, nge me kuzwa 400, ba me pesa nge na mwa ba bouteille zole ya ba bière, ya malafu. Nge me kunwa, nge me kuma na kilengi, nge me sumba mwa dikwala, dikwala ngo pe dikwala mosi me kuma 100. Nge me sumba mwa kwanga ya fioti, nge yani na kuma se kwenda kudia na babana, nge me tala ya kilengi. Bantwenya nyonso kuna na mbanda ya Sud, ba ke na kuwuna bawu ti luzingu ya nge kele ni na kati ya diambu ya politique. Beno tala, batata na mama. Bawu nyonso me kuma kaka na mayindu ya kukuma, ina ba ke tuba député. Muntu ina ke kuna kulakisaka bwala ya yandi na kati ya kimvuka ya luvunu. Beno zaba ba député ya bwala ina ni Nkadi Ampemba Mutantu Mukuyu ke kusolaka bawu na kati ya parti yango ya bawu yayi. Beno kuwa, batata na mama. Mutima me tuba ba diambu ya ba parrain. Mais ba parrain ina kele iki? Ya ke difunge kumana na kingandi na zulu, ina ke kusola nge, kunata nge. Mais ba site yango ke kana ikwa kuna? Ah, beno kuwa, batata na mama. Ba ke na kusola babantu ya ba, mutima me tuba ti, oh, PCT ya bawu kena 90 sur 150, 151. Donc, ya ke ba deal, hein, ba ke na kusala bangwisani ya bawu. Donc, kuzonza, oh bon, beto ke kupesa kibende yayi na kingandi, na kingandi, na kingandi. Samu bawu nyonso ba kwiza kufukama, kubawuka na mantwala ya Nkadi Ampemba Mutantu Mukuyu ina me kusola ba kuna. Ba ya kaka, ba ntwenya mingi. Mutindu ba kena kuzwa bawu, na kunata bawu na ba binzambi nzambi ya bawu, hein? Ni ina me kuma, ina me kena kuwa ba parrain. Ba parrain ina ba kena kuzwa, fo nge kwiza kukota. Ya ke diambu zole. PCT na ba binzambi nzambi ya bawu. Ah, beno kuwa, hein? Kusala nge bifu ya imbi, nge me kuma, bakala me kuma mutindu ba kento. Beno kuwa, batata na mama. Ba kena kusala bawu bifu na nzila ya manima ina beto ke basisaka ba saleté. Ba kento mpe me kota mpe na nzila ina. Beno kuwa, batata na mama. Ni kuna beto me kuzenga kimpeve ya beto na Tata Nzambi. E ni kuna ba Mbosi kena kuyala, ba me kwiza kukota mingi. Na bisika nyonso beto kuvandaka kuna, na ba bwala ya vanda na kati ya ba quartier, ba ntwenya nyonso kuna me kuma mutindu ba ina ke kuna fundaka ba mpangi. Samu ba me kuma ba bantu ya PCT, na kusadila PCT. Samu mwa 400, mwa 200, mwa 300, kena kukwizaka ntangu nyonso na kisalu ya luvunu ya mayuya ina kena kusala, na kuna kufunda ba mpangi. Beno kuwa. Donc, parti yayi, ya ke dizanza ya ndeke. Dizanza ya ndeke. Ina ba ke bokila PCT. Dizanza ya ndeke ina kena kunata ba bana, ba ntwenya nyonso ya Bakongo na kati ya dizanza ina. Mais beno kele ba bana ya ba ndeke, ba bana ya ba nswini, ba bana ya maseke. Ina beno kele na kati ya dizanza ina. Dizanza ina kena dibulu. Kote nyoka ke kwizaka ntangu nyonso, kwiza kumina beno na isi ya dibulu na kati ya dizanza ina. Ina, si mama ya ndeke me kwenda kubaka nge, na kunata nge na kati ya PCT, nge me kukota na kati ya dizanza. Na dizanza ina, mboma kena isi kena kumina beno ntangu nyonso. Beno tala, kimvuka ya bawu ya politiki ina ba ke tuba PCT. Ba mvula ikwa ba kele kuna? Ndandu ya nge me vanda ni wapi ina? Wapi ba likole ba me kutunga? Wapi ba bisalu ba me kupesa? Wapi ba mama ba me kubasisa na kati ya mpasi? Beno tala, batata na mama. Wa kote ba me kunata Kongo ya bawu ya mosi ya luvunu ya kintwadi? Ba me kunata na kati ya dibengele ya tiya. Beno tala, batata na mama. Ni kuna beto kena kubokila ba ntwenya nyonso ya Bakongo. Ba ina kena kusala buzoba. Ba ina kena kota na dizanza ya ndeke. Ba ina kena kulanda nzila ya Nkadi Ampemba Mutantu Mukuyu. Ya kele mpasi samu na beno. Beno lenda kubasika kuna ve. Beno kuwa. Ni kuna beto me tuba na beno, na ba ntwenya ya kaka. Ba ina me kuzaba ti ba mpangi ya bawu kena kati ya PCT. Beno kuna kubaka ba nkumbu ya bawu, lupangu ya bawu, bisika nyonso bawu kele. Beno kuwa, batata na mama. Samu ti ntangu beto kena kunata misiku ina beto ke bokila na lumputu Ordre Kongo, kutelemisa lulendo ya Bakongo kuna na mvula yayi. Ba ina nyonso kena kati ya PCT ba ke vanda na kati ya ba ntoto ina ve. Beno bakula ya mbote mata. Ya kele mambu ya kusakana ve. Nge ina kele ntwenya. Samu ti ba mpangi ya nge ina kena kati ya PCT, ni bawu kena kuna kufunda nge ntangu nyonso, samu ba kena kuzwa mwa 200 na kisalu ya luvunu ya mayuya ba kena kusala. Baka nkumbu ya yandi. Ba ina ke sosa kukwenda kusala ba voti ya luvunu na kati ya ba ntoto ya beto. Beno baka bankumbu ya bawu, bamapangu ya bawu, hein? Beno kuwa, batata na mama. Samu ti, na Fédération beto kena kuza kusala ya mona, ata kidimbu ya PCT ke vanda kuna ve. Sa Majesté Tika ya Zinga ya ntete, na Makosso ya tanu, ba kutulaka ina ba ke bokila décret royal numéro 4. Ina ke manisaka lulendo ya parti ya mayuya ya Nkadi a Mpemba na kati ya bantoto ya Bakongo. Beno kuwa. Ni décret ina beto kena kupesa beno yawu na kusadila. Insi ya beto ya mona, ina beto ke tuba Fédération ya Kongo, ke ya kutelama kuna. Mindele nyonso zaba diambu yayi. Ba kena bamikanda. Samu na inki ba filisaka bambulumbulu ve na kuza kukanga beto, na kutuba na beto ti, ah, beno kena nzila imbi, beno kena kusala bubandi? Beno kuwa, batata na mama. Bazaba ti yayi kele mambu ya ngolo, yayi kele mambu ya makedika. Beto kele na kati nyonso beto me kusala, beto me kuwuna ve ata diambu mosi ve. Beto me kubasisa bamikanda nyonso. Beto me kulakisa bawu yawu. Bazaba na kati ya bayintu ya bawu ti bantu yayi kena kusala na nzila ya makedika. Ni kuna beto tubaka na beno ti, ya vandaka mpasi mingi na kubingisa Bambosi na kati ya bantoto ya beto, bantu ya zulu, na luyalu ya bawu ya muyibi ya luvunu na kati ya bantoto ya beto, si beto salaka insi ve. Kaka ni insi kena luve na kuna kubaka bizongo ya ngolo, kusumba, ya kele kubaka ve. Kaka insi nde na kuna kusala babinyemo na ba ina ba ke bokilaka na lumputu ba accords bilatéraux, hein? Ba accords bilatéraux ya ke babinyemo ya bayinsi zole, to ya babantu zole, to ya babimvuka zole. Beno kuwa batata na mama. Kaka ni insi na kusala ya. O Nkadi a Mpemba, Mutatu Mukuyu, Mudahomey, ina ba ke tuba Sassou Denis Mathurin, kena kusala, ya kena kusalila babimvwama ina kena kubasika na bantoto ya beto Bakongo, na kuzwa lumeya. Yani ke kuna kusala babinyemo ina ke pesa yani luve na kuvanda na binduki ya ngolo, kwena kufuta bambulumbulu ya insi ya nzenza, samu ba tatamana kuza kufwa beto kuna na kati ya bantoto ya beto. Beno kuwa batata na mama. Yani kena kusala yawu na nkumbu ya insi ya bawu ya Kongo ya mosi ya kintwadi. Beno kutala. Samu ti diambu ya kaka ini beno ke tuba mambu ya diplomatie, ya ke kulombaka nge vana na kinyemo ya insi. Ni kuna yani kena kukangama kuna na kuwuna beno. Mais yani ke kuna kaka bandit, muyibi. Mais yani ke kutula nkumbu ya insi ya bawu ya Kongo ya mosi ya kintwadi. Beto bana ya Bakongo, beto bakulaka diambu ya beto tuba ve. Ya ini ntangu ya kubasika, ya kwena kusala insi ya beto ya mona, ina beto bokila Fédération ya Kongo. Kubanda na Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, na kuna na kati ya Loango. Beno kuwa batata. Yo ya kele insi ke ya kutelama. Ni na nkumbu ya insi ina beto kena kuna kusala babinyemo. Beno kubakula ya. Ni kuna beto kena tubila na Bambosi mutindu Sarkozy me kutuba. Mu ke kuzolaka kwani Sarkozy ve. Mais kansi diambu yani me kutuba, ya kele diambu ya matieleka. Mutindu ya me tuba na lumputu, ou c'est la diplomatie, ou c'est la guerre totale. Comprenez ça, chose. Ou c'est la diplomatie, ou c'est la guerre totale. Donc quand on parle de la guerre totale, tout le monde est perdant. Ceux qui protègent les Mbochi, les nordistes sur nos terres, ceux qui viennent piller nos terres, les Mbochi, leurs enfants, leurs épouses. Mais nous sommes sur nos terres. Comprenez ça, chose. Comprenez? Donc, beto kena kutubila bawu yawu depuis ntama. Beno kubasika na kati ya bantoto ya beto na malembe nyonso. E bawu na kuwa, asiki mpia. Samu ti ba me kutula nkwikulu ya bawu na minduki ina ba kwena kusumba, hein? Beno kuwa batata na mama. Minduki ba me kusumba na mbongo ya Bakongo. Beno kuwa batata na mama. Donc ba me tuba ti, oh, bon, beno kwiza kubasisa beto. Beno mini ya beto tubaka. Ya kele diambu ya diplomatie ou la guerre totale. Mais si beno kena kusola nzila ya la guerre totale, ya ke kuvana mpasi samu na beno. Parce que yina beto ke kwiza kuna, ya ke vanda kubingisa beno na bantoto ya beto. Beto ke kwenda tii na zulu ya beno ya maza, kubingisa beno samu ti beno kele bantu ya insi ya nzenza. Ya ke ni mutindu ina. Beno tala batata na mama. Donc, ni kuna beto tubaka ti, kaka insi na kusumba minduki. Beto me tuba ti beto Bakongo, beto ke tula bambulumbulu ya beto. Mukongo ya kento, ya bakala, ntwenya. Faut yani kuzaba kukubula munduki, ya ke vanda ni mutindu yina na fédération ya beto. Samu ti ya kele na kupréparer bantu ya beto, na kubumba bantoto ya bawu, na kubumba bima ya bawu. Ya ke ni mutindu yina. Wonga kele ve. Insi yayi beto kele. Ntoto yayi, yina Tata Nzambi tulelaka beto awa. Bibulu kele mingi. Beno tala. Beto na kuvanda ve ntangu nyonso na ntima ya kulevokila. Beno kuwa batata na mama. Beno na kwenda ve na zulu ya mesa na kusolola na muntu yina luti nge ngolo. Ya ke salamaka mutindu na ve. Si beno kwenda na kusolola, yani ke kuforcer beno, yina yani kena yawu na nsatu. Samu ti yani zaba ti beno kele ya kukuba ve. Beno kuwa. Ni kuna beto mpe kena kuna kusala babinyemo mingi. Bilumbu ke kukwiza, binyemo ke vana diaka ya mingi. Beno kuwa batata na mama. Yina beto binyemo ke vana ya kukuba na bilumbu ke kukwiza. Yina beto ke kwiza kuna. Na yina ke vana diambu ya kubasisa bawu na ngolo. Kiadi ke vana diaka ve. Beto ke kudiata na kati ya babwala ya beto, kusukula babwala ya beto. Beto ke kudiata tii na bwala ya bawu, kubingisa bawu na kati ya bantoto yina. Ya ke vana diaka diambu ya kiadi ve. Ni kuna beto kena kulomba na bantwenya ya beto, beno kukubama na mayindu, beno zaba ti ba kutulaka beto muzingu ya mayela, ya swi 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 swi, ya mansweki. Yina ba vandi kufwa beto na balopitalu. Yina ba kena kumwangisa babisalu. Yina ba kena kufutisa beto banzila. Ya vanaka mayela ba kukubikaka. Yina ba kena kutula bivumu ya luvunu, kubutisa babana na dikanda ya Mukuyu na kati ya makanda ya beto. Yina vana mayela ya bawu ya kumanisa beto. A ba me kwiza na mayela ya kutekisa bantoto ya beto. Beno kuwa batata na mama. Kutekisa bantoto ya beto. E bantu ya Pompidou, mindele ya imbi na kati ya bamindele, ya kele na mindele ya mbote. Mais yina ba bokela ba Français, yina mindele kulutila ntima ya imbi na bamindele ya kaka. Ni bawu ke ya kubumba bawu. Mais beto ke kwenda kusosa, beto kena kusolola na babantu yina lutila bawu. Beno kuwa batata na mama. Ya ke ni mutindu yina. Donc, parti ya bawu ya PCT yina, bavoti ya bawu ikele ve na kati ya bantoto ya beto. Bayina ke kwenda na bavoti ya bawu na bantoto ya beto, na insi ya beto ya mona, yina kele na kati ya Kongo ya bawu ya kintwadi ve. Mutindu bantu ya Germany kubasisaka kizizi yina, ntangu bavani kukabula mbanza ya Afrika na bamvula kulutaka. Si beno kutala kizizi yina mbote mbote, beno ke kutala ti bantoto ya beto ya Fédération ya Kongo vandaka déjà kuna, ya ke ya kukabwana na côté ya zulu. Ha? Beno tala kizizi yina mbote mbote, beno ke tala ti ba Germany vandaka mpe na bantoto na kati ya Kongo ya bawu ya mosi ya kintwadi na côté ya zulu kuna. Beno tala. Na kizizi yina beno ke kutala, beno ke kutala ya mbote mbote, beno ke kutala ti bantoto ya Kongo yina bankoko ya beto tulaka kinyemo, ni bantoto yina bakona kupesa na ntangu basalaka mbongi ya bawu ya luvunu ya kukabula mbanza ya Afrika. Beno tala batata na mama. Mais ni bantoto yina bankoko ya beto tulaka kinyemo, or bakinyemo yina beto me kukatula yawu. Beto me kukatula ya. Yina ba ke tuba na lumputu révoqué. Ni yina me kupesa beto luve na kunyata kimpwanza nyonso ya bantoto ya beto. Kimpwanza na mukanda. Ya kele na mukanda. Beto me tubila mfumu ya bawu ya Pompidou, mfumu ya bamikuyu, yina ba ke tuba Macron Emmanuel, ti basisa bambulumbulu ya nge, babinyemo ya bankoko ya beto, beto me kumanga, lipanda ya beto, beto me kubaka yawu, beto kele diaka na kati ya kimvuka ya beno ve, yina beno bokelaka communauté. Beno kuwa batata na mama. Luango me kusala yawu le 7 juin 2020. Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou me kusala yawu le 21 mars 2021. Bikanda kele ya kusonika. Binyemo ikele. Bizizi mpe ikele. Beno tala. E si beno kubaka mikanda beto kufilisaka, beno kubaka diaka kizizi yina bantu ya Germany yina basisaka. Beno ke tala ti bantoto ya Kongo kele ve na kati ya bawu. Bantoto ya Kongo yina bavani kubokela kizunga ya Kwilu Nyadi. Yina mindele kuza kusoba. Kwilu Nyadi. Mais ya vana Luango Nyadi. Ba me katula nkumbu ya Luango. Ba me tula Kwilu Nyadi. Mais yina vandaka mpe, yina ba bokilaka Grand John Eliot. Yina vandaka muntu ya ba Anglais. Muntu ya ba Anglais. Côté ya reine ya Angleterre. Ni yandi kuza sala kinyemo na bankoko ya beto kuna. Luango salaka na Cordier. Mais bantoto nyonso, kubanda na Ludima, Nyadi, kubanda na Mwala Mbungu kuna, na kati ya Nyadi. Roi ya Nyadi, bakala ya kukuba, kubanda na kati ya Ludima. Ludima yina beno kena kutala, ya kele ve Ludima ya bilumbu yayi. Yina beno kena baka kaka na mwa nzila ya machine. Ludima vandaka kuyala mbanza nyonso, tii na kati ya ba Ibiti kuna. Beno kuwa batata na mama. Na ntangu yina, yina vandaka, yina ba bokila na lumputu ba centre ya nene. Yina bavani kuyala bamambu nyonso. Beno kuwa batata na mama. Donc beno kutala ba Ludima yina vandaka Bouenza nyonso, vandaka na kati. Na côté ya Kimbedi kuna mpe vandaka. Na Mandu, vandaka mpe na mwa ba centre ya fioti. Yina bankoko ya beto, babakala ya kukuba, bavani kutula kinyemo. Ba me kupesa bawu, kuza kuwuna bawu ti, oh, beto ke kutunga awa, kupesa bweso na babana ya beno. Na côté ya Luango, Mani Makoso, yina mindele kuza kusolola na yandi. Ba me pesa ba promesse ya mingi, ti ba ke kutunga, kusala babwala ya beto mutindu babwala ya bawu. Mais yina vandaka luvunu. Beno kuwa. Donc, Cordier me kusigner na Luango, na Mani Makoso, sikoso mfumu ya Luango, na Ludima. Na côté ya Nyadi, mfumu ya Nyadi, yina ba ke bokila Mwala Mbungu, me kusala kinyemo. Mfumu ya Ludima, Mika ya Pongi, me kusala, Ludima me kusala kinyemo. Na côté ya ba Mandu kuna, ba tata Ngimbi. Na côté ya ba Muzanzi kuna, côté ya ba Muyonzi kuna, batata ya beto me kusala. Côté ya ba Kimbedi, beno zaba ti Muyonzi vandaka na kati ya Mpangala. Ha? Muyonzi vandaka na kati ya Mpangala. Ni ba Ngwabi, ba Mbosi, me kuza kukatula na kukabula Bakongo. Na kuza kutula kinkeni ya bawu, mayele ya bawu ba kusalaka, samu ba kumwangisa Balari, Babembe, Badondo, Bakamba, Bahangala. Samu beto kuyinasana. Ba kuzaba ti bantu yina si ba vana kintwadi, ya bawu imeni. Ni mayele ba kusalaka. Ni kuna beno me tala ba Ngwabi, bamikanda yina vandaka ya matieleka, ba me kwenda kuyoka yawu, kumwangisa. Samu na kubungisa beto banzila. Yina ba ke bokila na lumputu, ou faire, c'est-à-dire que ils éliminent, ils suppriment les repères. Hein? Ba ke na kubungisa beto banzila, na kumwangisa, kuyoka bamikanda yina ke na kutuba matieleka nyonso mu ke na kutubila beno awa. Beno kuwa batata na mama. Ntangu yina ba vani bokila bantoto ya Kwilu Nyadi yina, yina muntu ya ba Anglais, Grand John Eliot, yina vani kusala na nkumbu ya mfumu ya Belgique. Ni yandi kuza kusala mikanda. Yandi me kubaka par kibeni ya bantoto yina. Yandi, ba mfumu ya ba Belge me kwenda tala bantu ya Pompidou. Mindele ya imbi, ya ntima ya imbi. Me tubila bawu ti, mo ke na bantoto ya munu kuna. Beto salaneno mwa kimvuka. Mais kansi beno kwiza na munu, mo ke pesa beno mwa kitini ya bantoto. Mais kansi, faut beno kupesa mwa mbongo ya fioti. Ya vana ni mutindu. Ni kuna mfumu ya ba Belge ke bakaka kibeni ya bantoto ya beto Bakongo, yina bokila Kwilu Nyadi, me kupesa na bantu ya Pompidou, yina ba futaka na 300 000 francs na ntangu yina. Ni kuna ni kibeni ya bantoto beno ke na kutala na kati ya bizizi yina bantu ya Germany basisaka. Beno ke na kutala Fédération ya Kongo kele na kati. Bantu ya Fédération, bantu ya Germany, kuza kutula mpe mwa kitini ya bantoto ya Makoko na kati. Beno kuwa batata na mama. Beno ke na kutala kizizi yina mbote, ya ke ya kukabwana, ba Germany kabulaka kitini ya bantoto yina, ba Germany vanaka mpe na kitini ya bantoto na Kongo ya bawu ya zulu, ya luvunu. Beto me kubaka bantoto ya beto kunata ya na kati ya libanda. Ya ke ni mutindu yina. Beno kutala batata na mama. Ni mutindu beto me tuba kaka na insi ke na luve, na kwenda kusumba minduki. Kaka ni insi ke na luve, na kwenda kubasisa ba mbongo ya mingi. Nge na kubaka yawu mutindu mfuka, mutindu façon nge zola. Kaka ni insi nge na kusala yawu, mutindu ba Mbosi na Mudahomey ya bawu, ba ke bokila Sassou Denis Mathurin, ke na kwenda kusala kinyemo, kubaka ba mfuka, na kwenda kusumba minduki, na kuza kufwa Bakongo. E ba mfuka yina, yandi ke kufuta yo na bimvwama ya Bakongo. Beto mpe, ni nzila yina beto ke na kusala. Beno me kupesa beto luve. Na nzila ya pétition. Yina ke na kukula, ke na kukula, ke na kutatamana na kukula. Beto na kubika ve. Yina kele bantoto ya beto. Luzingu ya beto ke ni kuna. Bana ya beto ni ke na kukwikila ni na kati ya bantoto yina. Beno kuwa batata na mama. Beto na kubika bawu ve. Ba kele bantu ya insi ya nzenza. Si bazola nzila ya kunwana, beto ke kunwana. Mais kansi ya ikele ntete ntangu na bawu na kusala diplomatie. Mutu yi beto na tuba. Ya ikele ntete ntangu na bawu na kusala diplomatie. Mutindu Sarkozy, mutu ya bawu ya Pompidou me tubila bawu. Ou beno ke kukota na kusolola na mbongi ya matieleka, ya nkabwani, na malembe, sa mu menga kudanda ve. Ou beno ke kukota na muzingu, yina nyonso ke kumwangana. Mais yina beto ke kukota, si basola nzila ya muzingu, yina beto ke kukota na muzingu, yina beto ke kuzimbisa bawu na zulu ya maza. Beno kuwa batata na mama. Ya kele diambu ya kusakana, ya kele diambu ya lufwa, to ya luzingu. Ou beto ke zola kusola luzingu ya beto, na kubumba bantoto. Ou beto ke sosa kusola nzila ya mfwilulu, yina ba Mbosi ke kutatamana na kudiata, na kufwa, na kumina, na kuvedisa, na kukwamisa Bakongo, na kati ya bantoto ya bawu. Yina ba Mbosi ke kutatamana na kutekisa. Kusala ti Bakongo kukuma bantu ya insi ya nzenza, na kati ya bantoto ya bawu. Beno kuwa batata na mama. Yina banaka parti ya ntete, na kutubila beno ti, bana ya Bakongo, beno kubasika na parti ya ba Mbosi. Yina mukuyu ke na kuyala. Yina ba ke na kuwuna nge ti, nge ke kuzwa kisalu ni kuna. Mutindu kimwangisi nsangu ya kento ya me kutuba. Ya me kukuma ti, oh, nge ke sosa kuzwa kisalu na ni kuna. Mais beno ke na kuzwa kisalu ve. Kisalu ni wapi yina? Beno ke na kukondwa bisalu, kukondwa madia, kukondwa maza, kukondwa inelco, kondolo ya lopitalo. Ntangu nyonso mfwilulu ke na kubula bampasi na bampasi. Mbongo ke na katuka ntangu nyonso na beto. Tala kukwamisa. Kingandi ke na kubela. Kingandi me kufwa. Ntangu nyonso ni beto ke na kukunda diaka beno kuna. Mina beto ke pesa malongi, beno ke na kukondo na kuwa. Ya wapi mutindu ya bantu ya? Beno kuwa batata na mama. Donc, parti ya bawu ya PCT, beto ke kutula misiku ya 4. Yina Sa Majesté Tika ya Zinga ya ntete, mfumu ya Loango. Sa Majesté Makosso ya tanu, mfumu ya Loango. Yina beto mpe, bampangi ya Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, kundimaka na ngwisani ya kintwadi yina ke na kutula beto na kati ya Fédération ya Kongo, insi ya mona. Beto me tuba ti décret yina ke vanda, ke sala luve ya yawu, nsalulu ya yawu, kele na kati ya bantoto nyonso tout ya Fédération ya Kongo. Donc, PCT ya bawu kumwangisa, kuyoka, kuvedisa. Ntuenya ni ntuenya ke kwena kukota na parti yina, nkumbu ya yandi Mumboti. Beno kuwa batata na mama. Nge kele ntuenya, mama, ndumba, nge me kwena kukota na PCT, nkumbu ya nge Mumboti. Nkumbu ya nge kisadi ya nkadi ampe mutantu mukuyu. Nkumbu ya nge mbazi ya ba Mbosi na kati ya bantoto ya beto. Ya kele ni mutindu. Mama, tata, si nge zaba ti nge ke na mwana ya kento to ya bakala me kwena kukota na PCT, bingisa yandi na kati ya lupangu ya nge, na kati ya inzo ya nge. Beno tuba na yandi PCT, kutu pesa yandi inzo, kota yandi ke kwena kulala. Beno kuwa batata na mama. Kupesa diaka yandi madia ya nge ve. Yina beto bana ke na kunwana ntangu nyonso. Mwa mama ke kuna, tata ke kuna, beto ke na kufisa mbongo ntangu nyonso. Nge ke kusumba, kwenda kusumba mwa kwanga. Nge kwenda kusumba mwa musoso. Nge me sala mwa mwamba kuna. Nge yandi ke na kupesa diaka chômeur ya nene nene, ke na kunatila nge diaka kizizi ya PCT na kati ya lupangu. Beno babibusi ya bakala yina, to beno bankazi ya mwana ya kento yina, me kwena kukota na PCT, bingisa yandi na kati ya lupangu. Beno kuwa, ya ikele na ntoto ya Bakongo, ikele na kati ya Mpangala, na kati ya Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango. Na kati ya lupangu ya nge tata, na kati ya lupangu ya nge mwana, si mwana ya kento ya nge, mwana ya bakala ya nge, mutekolo ya nge, me kwena kukotisa intu ya yandi na PCT, bingisa yandi na kati ya lupangu ya nge. Ya kele ni mutindu yi. Pesa diaka yandi madia ve. Si beno babibusi, nkazi ya beno ya bakala me kwena kota na PCT, beno kubingisa yandi na kati ya lupangu. Beno bankazi ya babakala, si kibusi ya beno me kwena kota na PCT, beno kubingisa yandi na kati ya balupangu. Beto na beno fo beto kusala kintwadi na kumanisa lulendo ya kimvuka ya mukuyu na kati ya balupangu ya beto, na kati ya babwala ya beto, na kati ya banzila, na kuna na kati ya bantoto ya Fédération ya Kongo. Beno kuwa batata na. Ya ikeni musiku ina ba ke bokila décret royal numéro 4, ina mfumu ya beto ya Loango, Sa Majesté Tika ya Zinga ya ntete na makoso ya tanu tulaka kinyemo, beto bayina ke ya kulu, kena kulakisa bantoto insi ya Bouenza, insi ya Mpangala, insi ya Niari, insi ya Lékoumou, beto kundimaka yawu tii ya kuvanda musiku na kati ya bantoto nyonso ya beto kuna Bakongo. Beno kuwa batata na. Ya vanaka diambu ya ngudi na kutuba diambu yayi na kumanisa lulendo ya PCT na kati ya bantoto ya beto. Beto me kota mano na nswalo nswalo nyonso na bwala ya bamindele. Beno zaba muzingu kele kuna na mbanza ya bawu ya l'Europa. Mutindu beto tubaka na beno, kuluntu ya ina ke vanaka na kati ya quartier, kena kupesa buzitu, kena kubula nkuba na leki. Leki ina ni babantu ya kaka mpe ke vanaka na kati ya quartier kuna, bani kufilisa yandi, kwena kusombola, kwena kusombola, kwena kusombola. Mambu ke ya kukuba, ha? Beto me tala bantwenya mingi ya beto Bakongo kena kubasika na bwala ina, kena kwenda na mbanza ya Pologne na ba condition mosi ya mpasi. Bon, beno zaba tii kuluntu ya quartier yayi, ke parfois kena mwa dikulu ya dengu dengu, ina ke yandi swi swi swi, ina ba me kuza kusombola, kena bizongo ya ngolo ya kukuba, ina kumwangisa inza ya mvimba. Bantu bayina ke kuna tubaka diambu ya kusolola na bambongi ya bawu ya international, comme ba kena kusala babizizi ya bawu na basinga ya bawu, ina ba ke mwangisa bansangu na kusosa kulakisa muntu ina tii faute ke kaka ya yandi. Ba me kuzimana bamambu tu, babinyemo ba kusalaka, banzonzolo ba kusalaka, avant beto kwiza na kati ya diambu yayi. Ba zaba tii ya kele diambu ya mpasi na kwenda kusombola muntu ina, to na kubakila mwa leki ya quartier yayi part, na kukota na kati ya yandi na kwenda kusala yandi. Iki ba kena kusala. Ntangu nyonso ba kena kufilisa minduki ya bawu na mwa leki ya quartier yayi, na kupesa yandi ntu ngolo. Samu ya kanisa tii yandi kena bawu. Samu muzingu kutatamana, tatamana kwenda na ntwala. Na kati ya babantu ya bawu, mutindu beto na babwala yayi, nge wa babimwangisi nsangu kena kutuba na ba radio ya bawu, na ba télévision ya bawu, ina ba ke kuyalaka. Ah, beto me kanga bambongo ya kuluntu ya quartier yayi, kena kubula leki yayi. Ah, beto me kunimina yandi ku voyager. Mais beto zaba beto nyonso tii kuluntu ina kena kubulaka leki yayi kele na bambongo ve, na kati ya bainzo ya nene, ina ke kusalaka diambu ya mbongo na bwala nyonso tu ya, yandi kena kima kuna ve. Ya kele kaka mutindu na bawu na kusala tii babantu ina ke vanaka na bambanza ya bawu, kutatamana na kubieka bawu, samu kutatamana kwenda na ntwala. Awa ba kumasi kuza diaka kutuba diambu ya kaka. Donc bwala ina ba kena nsatu ya kubasisa yawu na mambu ya kufilisaka mbongo, ha? Ya ke vanaka singa, ba système international, ina ba bokilaka SWIFT, ha? Ba soso kubasika yawu, samu tii bawu lenda kufilisa diaka mbongo ve. Ba compagnie na ke salaka kuna, lenda kufilisa diaka mbongo ve na kusumba bima, to na kusalila bawu et tout ça. Ina ke kuma diambu ya nene, ha? Ina ke kuma diambu ya kaka. Si ba kusala yawu, ya kele tii beto kota na muzingu ya inza nyonso ya mvimba. Bon. Kima ya kaka ya kele eki. Mu me uwa koteke vanaka nkoko ya kento ina ba ke tuba mfumu. Na bwala ya bamindele kuna, na Angleterre. Yandi me tuba ti, oh, ba compagnie ya bawu, ya bamimpepe lenda kubwa diaka awa ve. Bawu mpe, bawu mpe me baka lupangu ya kuluntu yayi ke bulaka yayi, kena mwa dikulu ya dengu dengu, yandi mpe me baka misiku, na me zonza: oh, beno me kunimina mumpepe ya beto na kubwa awa, mambu ve. Beno mpe, bamimpepe ya beno lenda kubwa diaka awa ve, lenda kuluta diaka ka ve na zulu, na dizulu ya lupangu ya beto. Beno tala, batata na mama, bisika beto kena kukwenda. Lupangu ya bawu ke lupangu ya nene. Ya kuluntu ya quartier. Ya ke lupangu ya nene. Ya vrai nene. Si bawu banimina dizulu ya bawu na babantu ya kaka, ya ke kusala inki? Ba ntalo ya kusumba ticket ya avion, ya mumpepe ke kwenda na zulu. Samu na inki ba ntalo ke kwenda na zulu? Samu ti bamimpepe fo ba kwenda na nzila ya manima. Ba lenda kuluta diaka na dizulu ve, ina kele nzila ya tout droit, ya nswalu nswalu na kukuma. Ha? Mais fo ba kukwenda na manzila ya manima, ba kuluta na manima ya lupangu yayi. Samu ti dizulu ya bawu beno lenda luta diaka ve, ina kele nzila ya kukwenda na nswalu, beno ke luta na nzila ya manima. Kuluta na nzila ya manima ya kele, beno ke kusala ba ntangu mingi, avant beno ke kukuma na kibende, beno kena na kukwenda. Bamimpepe ke kulomba mafuta mingi ya ndombe, samu ti mumpepe kutatamana na kukwenda na nzila ya manima, tii kote yandi kwenda kusuka. Beno tala, batata na mama. Babote, ba bateau, ina nge tuba, babote lenda kuluta diaka na kati ya maza ya bawu ve, ina ba ke contrôler. Beno tala, batata na mama. Ina ke sala inki? Babima nyonso ya madia, bima nyonso ke bana kwenda, ntalo ke bana kwenda na zulu, na zulu, zulu, na nswalu nyonso. Samu ti fo kusosa nzila ya kaka ina bote lenda kuluta. Nzila ya nswalu nswalu diaka ke vanda diaka ve. Beno tala, batata na mama. Alors, beno kena kubakula wapi kote beto kena kukwenda? Ya kele mambu ya lumeya, mambu ya mbongo. Ina ba ke tuba l'argent. Ya ke mambu ya l'argent. Ya ke mambu ya mbongo. Na bwala ya mukele yayi. Na bwala ya nge na kote ya bwala ya mukele yayi. Mukele na Canada. Bwala ya nge na kote yayi beno zaba. Kote bwala ya beto, mpangi ya beto Gervais Birangi ke vandaka. Ni bawu kena mantwala ya mambu yayi. Kutubila leki ya quartier: kwenda, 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 kwenda. Mais ba kuzaba ti lupangu ya kuluntu ya quartier yayi kena kubulaka leki ya quartier yayi, kena bimvwama ya mingi, mafuta ya ndombe, bangaz, ni bawu ke kupesaka babwala nyonso, hein, beto na tuba, ya mbanza ya Europa. Mafuta ya ndombe mingi, na bangaz mpe mingi. Beno kutala, batata. Babantu ya kote mu bwala ya mukele, ya kote ya beto yayi, bapapa, na batata, na bamama, na lupangu ya kena manima ya lupangu ya munu yayi. Bawu ba kena kutuba: bon, beto ke kukanga tuyau ina, bangaz ya lupangu ya kuluntu ya quartier kena kubula leki yayi, beto ke kukanga yawu tuyau ya zole. E beto ke kuza kutekisa beno bangaz ya beto. Beno tala. Ya kele kaka mambu ya mbongo. Samu ti si ba sala mutindu ina, ba kukanga bawu nzila ya kukabula, kubaka mbongo awu kufilisa kuna. Ba lenda kusala diaka ve yawu. Ni bawu kaka ke vanda, ina ba ke tuba na lumputu monopole. Ni bawu ke vanda na luve, kaka na luve ya kutekisa ya bawu. Mais ina ba ke tekisa ya bawu, ntalo ya bawu kele na zulu. Ba kutekisa ya mpe kaka na mbongo ya bawu. E nani ke bana kutala mpasi? Nge na munu. Ina ke vandaka na bwala ya madidi, ba compagnie ke bana kutala mpasi. Samu ti prix ya kutula mwa tiya na kati ya inzo ya nge ke kukula, e kuma ntalo. Beno me tala. Lufuta ya ngonda kena kusoba ve. Kasi bima nyonso me kuma ntalo, ina ba ke bokila mambu ya énergie. Donc, beto kena kukwenda na muzingu ya énergie. E muzingu ya énergie ke kusala inki? Bantu ke vanda diaka ve na luve na kufuta ba inzo ya bawu. Lufuta ya ngonda kaka nina, babima nyonso me kuma ntalo, ina ba ke bokila inflation. Na beto ya me banda kukula. Kutula mafuta ya ndombe na kati ya ba tomabilu, ya me banda kukula. E ba bantu, ba compagnie pe ke kuma na diambu ya mfiotokoso, ya mpasi. Ke lenda diaka ve, bima me kuma ntalo, ba compagnie ke kubanda kuzenga mutindu ba ke kwenda kubasisa mbongo ya bawu. Ya kele inki? Kukanga ba bisalu. Ba tata na ba mama ke kukondwa bisalu. Ba tata, ba compagnie ke kwenda, ke vanda diaka na luve ya kusala mbongo ve. To ba ke kukuma fioti, ba ke kujumia ba nombre ya bawu. Ou ba ke kanga kaka, samu ti ba kena kulenda diaka ve. Ya inza ya mvimba, ya ke vanda mutindu ina. E ba tata na ba mama ina me kondwa bisalu, lwena vanda diaka na luve ve ya kufuta ba gaz, samu ba ntalo ya kutula mwa tiya na inzo me kuma ntalo, Inelco me kuma ntalo, maza me kuma ntalo, madia me kuma ntalo. Inzo me kuma ntalo. Nge ke diaka na luve ve ya kufuta inzo, me kuma na nganda. Ba banque me kwiza kubengisa nge na inzo. Mais ba banque ya nani? Ya kele kaka ya bawu bantu ya zulu. Ni mutindu ba kena sasa kubaka inza ya mvimba. Ni kuna beno kena kutala bawu. Ni bawu kena manima ya ba bantu mutindu ba Sassou Denis Mathurin, na kutekisa ba ntoto ya bantu ya ndombe. Ba ke kwiza na nkumbu ya ba ntoto ina, ti ya me kuma ba ntoto ya beto. Donc beno kanisa ti mambu ya kena kusalama ya kele kaka mambu ya beto ina ke vanda na Mputu. Kena kwenda na nzila ya kaka. E beno kena nzila ya matieleka ve. Beno kena kanisa yawu mbote mbote ve. Ya ke vanda pe na nge, tata, mama ina ke vandaka na ba ntoto ya ba Kongo, to na mbanza ya kaka kuna. Ba ke tuba bwala ya ke diaka ya beno ve. Ya me kuma ya bawu. Ni na nzila ina beto kena kukwenda. Beno tala ba tata. Mazono, mfumu, mwa petit ya quartier yayi, ya ba kena kubula nkuba, me kubokila ba kuluntu ya yani ya quartier ina, kufilisa yani. Na kutubila bawu, e beno me kwiza ve, beto me kuma kaka beto mosi, ba kena tuba, o beto ke kutatamana kufilisa kaka beno kaka bizongo. Na mpimpa, yani me kusala mwa bidimbu, na kulomba nzonzolo na kuluntu ya quartier. Samu yani tuba, ba kuluntu ya quartier, ba ni filisa munu, on dirait que ba me bika kaka munu. Bantu ya munu kena kufwa. Mpasi kena kubula, mais beto, ba lenda kusalisa munu ve, beto munu na kutatamana kubula minduki ve, samu minduki ya nge kele tula ya ngolo, kansi beto solola kwandi, kwenda kizunu. Ba kuluntu ya quartier ina, kena kumanga na kwiza kusalisa, me bokila na nswalu nswalu. O, nge lenda kwenda na nzila ina ve. Fo nge tatamana na kumena na kukuba. E beno tala bawu, ba mwangisi nsangu ya bawu. Bilo, mazono na bubu yayi. Nge tala bawu nyonso kena kuluta kuna. Ba kena kunwana. Ba kena kukuba. Ba kena kumena. Mutu ba ke tuba na Mputu ba résistance. Bantu kena kufwa mingi. Bwala kena kumwangana. Bantu yayi, ba kuluntu ya quartier yayi, depuis na ba lupangu ya bawu, ba kena kutuba na muntu ina. Nge lenda kwenda kusolola ve, wapi mutindu ina? Beto tubilaka nge inki? Beto ke pesa nge lumeya, non? Tatamana kusala kisalu ina. Tatamana. Beto ke filisa diaka mwa bizongo ya kaka. Mwa masangu diaka kena kukwiza kuna. Mais masangu ina ke kukota wapi mutindu? Samu ti bwala nyonso kena kati ya tiya. Bwala nyonso ba ke kuzungidila yawu. Beno tala. Yayi kele muzingu ya énergie. Mais si beno kukatula tata kuluntu ya quartier yayi, yayi vandaka yani swiswiswi, ya me kwenda kusombola na kati ya kubungisa mbongo. Beno kanisa ti yani kuvanda kaka swiswiswi? Non, yani kuvanda ve swiswiswi. Beno tala ba tata. Yani kuvanda ve swiswiswi. Yani na nata beto na muzingu ya tatu. Mais nyonso tu ya ikele mambu ya Tata Nzambi, ina ke kuvutula lulendo ya bandombe. Beno tala ba tata na mama. Mindele ya bwala ya Pompidou, ntangu muzingu ya zole ya inza ya mvimba kusalama, ba kuna bumama ako te na kati ya bantoto ya beto, non? Ntangu ina bantwenya ya beto bani zaba ve ntete imbi na ba bani kusala beto. Mais na ntangu ya ba kuna bumama ako te, ntete na bantoto ya beto. Bantwenya ya Bakongo ke vingila bawu, bantwenya ya bandombe ke vingila bawu. Beto ke kuvingila bawu kuna. Ba ke kwiza kuvanda babola bamputu ya beto mpe na kati ya bantoto. Ina ke kuvutula lulendo mutindu mambu ya Tata Nzambi, ha? Kena kutuba yawu. Beno kuwa batata na mama. Mais kansi, avant beto ke kukuma kuna, mingi ke kubwa. Bampasi ke kukula. Babisika nyonso. Mais bayina me kukubika diambu yayi ni ba ke kutala kilingi ya mambu yayi, ha? Samu mbongo ya bawu ke tatamana kukula. Kiboba yayi ke vanaka na côté ya beto, tata yayi, koko ya lupangu yayi, yayi ke na manima lupangu yayi na lupangu ya mokele. Kena tuba ti beto ke kukanga nzila ya kutula, ya kotisa bagasi ina na mbanza ya Europe nyonso, beto ke kwiza kutekisa ya beto. Beno tala, ya ke diambu ya mumbungu. Ya kutala ndandu. Ya kele diambu ya babantu ve. Ba ke talaka kiadi na bantu ve. Ni kuna ngena munu Mukongo, mambu ya mena kuna tuba ya kutalaka kiadi na bayina Bamboshi kena kusala. Faut beno katuka na mambu ya kiadi. Beno kuwa batata na mama. Beto kuleno mutindu mambu ya Nzambi kena kutuba ti Farao yani kukubisa ntima na kukanga Israeli. Farao yani kukubisa ntima. Mais kukubisa ntima, Nzambi lakisaka yani ti, yani kele Nzambi. Yani me lakisa bimangu, bidimbu kuna. Beno tala batata na mama. Donc, ngena munu Mukongo, beno tala bantu yayi, beno ke talaka mindele yayi. Nkondolo ya zola na bawu. Ba zola kaka muzingu, mbongo, lumeya. Bawu na zulu. Imbi. Ni kuna beno na kutala ba kena kusola mikuyu na mayele ya bawu, wapi mutindu ba ke kusala. Samu ti mwa mukuyu ya fioti na me kusola na kati ya bandombe, vanda kisadi ya bawu. Ba ke nata ntete yani na kati ya babinzambi-nzambi ya bawu. Tala, ni ina kena kuyala bilumbu yayi. Ni ina kena kufumisa Tata Nzambi. Beno kuwa batata na mama. Ntima ya imbi ya bantu ya Pompidou. Beno tala mutindu bantu ya Pompidou kena kusala yawu. Mais ba zaba ti, ba kele na ngolo ve. Ba kena kukwikila na ngolo ya tata yayi kena manima ya inzo ya munu yayi. Ni na yani ba kena kukwikila. Si yani tuba bon, beto ke kwenda na muzingu ya nene. Ni ke tala bawu ni mutindu mwa bana imbwa. Mwa bana imbwa. Bana imbwa ke ya kukasa kena kuna kulanda na manima. Wo, wo, wo. Beno ke tala ba na manima. Bantu ya Pompidou, beno ke talaka bantu ya Pompidou. Beno tala. Mais mfumu ya bwala ya mwa leki yina, ya quartier yayi, me tuba mingi, yani me tuba. Mais wapi mutindu beno kwiza salisa beto ve. Samu beno kukwiza ve. Bantu ya Pompidou kena kukondwa na kufilisa bantu. Samu na iki ba kena kukondwa na kufilisa bantu? Ba kena bambulumbulu kuna na mbanza ya Afrika, na Mali, na babwala ba Niger kuna, na Gabon, ba kele, partout ba kele. Na ba ke bokila ba Barkhane, ba Takuba, ba iki. Ba leni kwenda kuna ve. Beno tala batata. Ba ke na nsatu ya kulakisa ti papa ya kuluntu ya quartier yayi vanaka nsuti me kuma muntu ya imbi. Samu bawu ba kele na babimwangisi nsangu, ba radio ya bawu, ba télévision ya bawu. Ina ke sala ti ba peuple ya bawu kulanda mambu. Mais ba peuple me kuzaba makedika. Beno kuwa batata na mama. Bawu ba kena tala kaka lumeya ya bawu, ba intérêts ya bawu. Ikwa ba ke kuzwa, ndandu ya bawu kele ni wapi ina. Wapi mutindu ba ke kuyala inza ya mvimba. Na bawu inza yayi kele ya bawu. Ni bawu salaka inza yayi. Na bawu ke ni mutindu. Ni bawu inza yayi ke ya bawu. Bimvwama ina Tata Nzambi, Tulendo Nzambi Mpungu, kuza kutula na isi ya ntoto. Ina ba vandaka ntete ya kubutama ve, ya kele ya bawu. Beno tala mutindu ya bantu, ya kele ya bawu. Donc na bantoto ya Bakongo, ina Nzambi biekaka vani kufilisa beto. Ba ke na kunwanina, ba ke na kutuba ya kele ya bawu. Ya kele ya bawu. Beno tala. Ni kuna me tuba. Beto Bakongo ke basisa mayela ya beto ina Tata Nzambi pesaka beto. Ina beto ke kuza kutula misiku ya Bakongo na kati ya bantoto, mayela ina ke ba na kupesa beto na kuyidika bima ya kukuba na kubumba bantoto ya beto na mayela na ba compagnie ya bantu ya Bakongo kuna na kati ya bantoto ya bawu. Nzambi na ina yandi ke na kusala na kuza kutula beto kuna, yandi ke kusadila bawu. Samu ba kusadisa beto, beto kuma kuna. Mais ina beto kuza kukota kuna, mayela ke vanda ya Bakongo na lulendo ya Tata Nzambi. Na kutunga ba compagnie na bima ya kukuba ya ngolo na kubumba bantoto, ba bima ina, na kutelama, na kutuba mpe na bawu bantu ya Pampelute. Eh! Beto kele na luve. Beto kuma na ngolo ina. Na kuza kuningisa beno. Beno wa, ina beto ke nyema bouton, ya me kuza kuningisa beno. Mayela ina kele na beto. Beno kuwa batata na bamama. Donc, batata na bamama, diambu ina ke na kusalama, beno kutala ve yawu kaka na luvunu ba ke kuza kutubila beno na télévision. Ya kele diambu ya mbongo, diambu ya lumeya. Beno zaba ti lupangu ya kuluntu ya quartier yai, ya kele na bimvwama ya mingi. Ina beno ke na kutala tata yai ke vana manima lupangu ya beto yai. Ina ke na kufilisa ntangu nyonso ba mbulumbulu yai kuna kubaka ba mapangu, na kuna kusumba mapangu pene pene na bandilu ya lupangu ya kuluntu ya quartier. Samu na iki? Samu ya bawu ke na nsatu mpe na kwenda kubaka ba bimvwama ina kilumbu. Diambu ya bawu ya kele kaka ni ina, bimvwama ya bampangi. Bawu mosi ba ke na bimvwama ya bawu. Mais disu ya bawu ke kaka na bimvwama ya bampangi. Ewa mutindu ya bantu ya. Beto me zwa lusakumunu beto nyonso. Bantoto ya beno mpe ke ya kusemwa. Wolo beno ke na yawu, palata beno ke na yawu. Mafuta ya ndombe, ba gaz beno ke na yawu. Lupangu ya beno mpe kele ya nene. Kaka mayela ina. Na kusala ti, na kuwuna ba bantu ba kulanda mambu ya bawu. Samu ti ba ke na ba bimwangisi nsangu mingi. Ba radio ya bawu kele ya nene, luvunu na luvunu, mayuya na mayuya. Wapi ntangu nyonso nge na kuna kusumba ba mapangu kaka na bandilu ya lupangu ya mpangi. Na bandilu nge ke na kusumba, nge na kuna kutula bizongo ya nge kuna ntangu nyonso. E bizongo ya fioti ve, ya kukuba. Samu ti ba ke na mayindu ya bawu, ba ke na nsatu ya kuna kubaka bimvwama nyonso tu. Ya kele diambu ya bimvwama. Ina ba ke tuba na lumputu contrôle ya énergie. Énergie. Beto ke ni kuna. Beno tala batata na bamama. Alors, ya il faut ya pesa Bakongo mayela. Mambu ke na kusalama kuna, ke vanda mpasi na babantu nyonso. Beto ina ke vana bwala Mputu, beto ina ke vana na mbanza ya Afrika. Wapi mutindu beto ke sala na kumanisa yau? Ya kele mambu ya Biblia. Ha? Biblia bawu ve ya yai. Ha? Parce que Biblia ya bawu yai, ba ke ya kusoba yau. Ha? Vrai Biblia ya makedika i kele. Nyonso ke ya kusonama na Biblia. Ha? Na kuvutula dikanda ya Tata Nzambi na zulu, Bakongo na zulu. Na kuyala bantu ya yandi, dikanda ya yandi, yandi kusolaka. Yandi ke kumanisa tete bantu nyonso yau, na kulakisa bawu ti ngolo ina beno ke na yau ya kele ya mpamba, mu mpamba na mantwala ya munu Tata Nzambi. Mutindu Biblia ke na kutuba, ina beto salaka na bilumbu kuluta beto pesaka même beno ba référence. Bandomi ke kuvutuka, dikanda ya yandi, ina yandi kusolaka. Dikanda di mosi, dikanda Bakongo. Ni kuna beno kutala kiyenge ya bana ya Suda, mutindu ya kuza kuvumbuka na ntangu yai kaka. Bantu mingi ke na kubakula ve dimension ya kimpeve ya mambu yai. Ha? Mingi ke na kubakula yau ve. Dikanda ya Tata, yandi ke kuvutula yau, dikanda ina yandi kusolaka, yandi ke kuvutula bawu na lulendo, na kuyala inza ya mvimba. Ni kuna beno ke kutala mayela ya bawu, ba kuzabaka mambu yai nyonso mindele. Ina me kuza kubaka nkadi ya mpemba, kupesa mayela, na kusala muzingu ya mansweki, ya malembe, na kumanisa Bakongo na bantoto ya bawu. Kuna ba me kulenda ve. Ba me kuza sala yaka mayela ya kutekisa bantoto ya Bakongo. Beno tala. Ina beto ke na kunwanina Kongo ya mosi ya kintwadi. Bamvula me kuluta, ba beto ke na kunwanina Kongo ya mosi ya kintwadi. Ata muntu mosi zabaka ve mambu ya i kuta ke katuka. Kiyenge ya bana ya Suda me kukulumuka. Mutindu mbazi kuza kulwengisa, Tata Nzambi kutuba yau. Beno kutala mutindu inza ya mvimba ke na kuningana. E mingi ke na kukonda na kukota na bwatu ya Noa. Ni kuna ntuba, beno kuza kukota na kati ya bwatu ya Noa. Samu ti nyamba ya maza ke kwiza. Mene na kati ya bwatu ya Noa, nge ke kuvuka. Nyamba ya maza ke na kukwiza, e ke kuningisa inza ya mvimba. Me Bakongo ina ke na kusolwa, ke kununga, ke kuvuka. Na kusikimisa mambu ya yandi. Matondo na ngwilu ya mbote, mu kanisa beno me kubakula mambu ya i mbote. Mu me kutala mwa page Facebook mosi ya Kimwangisi Nsangu kuna, mu kutuba nkumbu ya yandi ve. Beno mosi beno ke kubakula. Yandi me kusala mwa kizinzi kuna. Yandi kumanisa kusombola beto. Mu kanisa ti peut-être yandi kutalaka mwa nzonzolo ya beto ina beto salaka na Kikongo bilumbu kuluta. Yandi me tuba beto kuna, beto ke na kufinga leki ya quartier ya i ke na kunwana na kuluntu ya quartier ya i ke na ngolo. Samu ti leki ya quartier ya i ke ya kukuba, ke ya kumena, yandi na kusala inwa na kuluntu. Beto ke na kufinga yandi, samu ti yandi ke na kusekisaka babantu. Beto me finga yandi ve. Kisalu ya yandi ke humoriste, comédien, ina ke kisalu ya yandi, ke profession ya yandi, ina ke kufinga ve. Me page ya i ke na kutuba, ha? Yandi na kutuba mutindu ya i. Yandi kanisa ti, mu zaba ti yandi me tubila ya i ni na munu. Me tuba na yandi, Pongi ke ya kukuba, Pongi zaba mambu mingi. Na ina nge ke na kusala. Page ya nge, nge me kutekisa yau na Bamboshi. Nge ke kuna kusala publicité ya Bamboshi, maza ya Bamboshi, bima nyonso ya Bamboshi. Nge kele ve page ina vandaka bantu zabaka na bilumbu kulutaka. Si pele ko, nge kele Mukongo, nge ke na kulema na kutuba diambu ya kiyenge ya bana ya Suda. Nge ke na kulema na kutuba diambu ya pétition na page ya nge. Nge ke ya kutekwa mwa. Nge me kumaka kisadi ya Bamboshi. Ba ina ke na mayela ina kubakula ya même le ba kutangaka bamambu ya nge. Beto ke diaka na nsatu ya ba information ya buzoba ve. Nki ngandi me kusala kima ya i. Bakongo ke na kunwanina luzingu ya bawu. Bantoto ya bawu ke na kutekisa. Beto me kutula Fédération ya Kongo. Nge ke na kukondwa na kutuba yau na page ya nge. Ya me kuba iki? Page ina, ba me kusumba ya mutindu ba page mingi ba kusumbaka, ha? Na Bamboshi. Me mu zaba mambu mingi, ha? Mu zaba mambu mingi. E mambu mu ke na kutuba, parce que beto tubaka na système ya baie vitrée. Mu ke kubasisa yaw kilumbu, si nge sala intu ngolo. Mu ke kutuba nkumbu ya page ya nge ve. Be Bakongo ke kubakula. Mu ke na kunwanina, beto ke na kunwanina Mpangala, Bouenza, Niari na Lékoumou, na Loango. Nge me tuba nge kele ya Mpangala. Mais nge ke na kukondwa na kutuba mambu ya kiyenge ya bana ya Suda. Nge me kangama na Kongo ya mosi ya kintwadi. Ina nge zaba ti nzila ikele ve na bantu ya beto. Nge me tuba, beto ke na kulemana kukatula nkari ya mpe ya mutantu mukuyu. Beto me tuba nge na kukatula nkari ya mpe ya mutantu mukuyu, fallait kusala inza ya mona. Beto me kusala yaw. Beto ke kukatula yandi. Beto ke kubingisa baw na bantoto ya beto. Kisalu ya beto nina. Beto ke na kusola nina. Beto ke na kusala nina nzila ina. Mais nge, nge me sala iki? Nge me kutekisa page ya nge na Bamboshi. Kulakisa beto ba fête ya Bamboshi. Bima ya Bamboshi, ba communiqué ya buzoba. Attention, mpila mosi keba. Usakana na Pongi ve. Mu kele ve kuna kona sala ba deal ya buzoba. Na kona una. Nge me wa? Mu ke seke ba nge kutala kizizi ya mu nge ke kubakula. Mu ke muntu ya kusakana ve. Ina ya me kutala bantoto ya Bakongo, mu kele na camarade awa ve, na mpangi ve. Nge na kukangisa ba bantu ya beto na kati ya Kongo ya mosi ya kintwadi ve. Samu nge zaba ve mambu ya Kongo ina mpe, hein? Beto me basa beno ba mikanda nyonso. Me lakisa beno nyonso. Donc, page ya nge, ya ke diaka na ndandu ve. Beno bika bizoba, kuwuna mwa bantwenya ina ke tutu kulanda nge. Mais nge me kutekisaka yawu imeni na Bamboshi. Ata kima ya mbote ke diaka kuna ve. Ya me kuma nge ke na kusala publicité ya Bamboshi. Mutindu mingi ke na kuza kutubila beto ba dénonciation ina. Ba ke tuba kaka Bamboshi na Bamboshi na Bamboshi. Ba dénonciation ke nata diaka beto à côté. Beto zaba déjà ina ba ke na kusala. Même na kati ya kulala, kanga meso, nge me zaba ina ba ke na kusala. Na kati ya ndosi, nge me zaba ina ba ke na kusala. Ya kele. Solution ni wapi ina? Beto me kunwana, beto me tula insi ya beto. Ba peuple ya beto ke ya kusimba beto. Plus de 28 000. Aujourd'hui, on va dépasser quasiment les 35 000 maintenant, les signataires de pétition. Comprenez? Toi, tu es où? En Europe, n'est-ce pas, non? Tu es en France, n'est-ce pas? Tu n'es pas parti là-bas, non? Parce que même dans la Bible, Dieu a protégé un certain nombre de gens qu'il a préparés pour mener de véritables actions. On ne tente pas le diable, n'est-ce pas? On ne peut pas être un ami du diable, n'est-ce pas? Mais toi, tu as fait de l'amitié avec le diable. Vos informateurs, ce sont les gens du diable. Ils vous utilisent en réalité. Hein? Page ya nge me kumaka ya bawu, ya kusala publicité ya bawu. Na kuvéhiculer l'information ya bawu. Le principe de la charge karmique passe par ta page, si tu ne sais pas ça. Mais, attention, mpila mosi keba. Matondo na ngulu ya mbote, bika tata Nzambi kubumba beto. Mu kanisa beno me kubakula na mambu me tuba. Nswalu nswalu nyonso, Bakongo kubasika na parti ya bawu ya mayuya ya PCT, ina kele dizanza ya ndeke. Ina mboma kena isi, kena kumina babana ya ndeke, ina ba ke tuba PCT. Ndandu ya nge kuna ikele ve. Tata, mama, nge kele na mwana me kwenda kota na PCT, bingisa yandi na lupangu ya nge. Ntwenya, nge kena kibusi ya nge me kota na PCT, bingisa yandi. Kibusi, nkazi ya nge ya bakala me kota na PCT, bingisa yandi na lupangu. Beno nimina ba madia, ba tata na mama, mwana ya nge na PCT, kupesa yandi madia ve, bingisa yandi na lupangu. Ya ikele samu na beto Bakongo. Na kati ya bantoto ya beto Bakongo, beto ke kutula musiku, ina beto ke tuba décret royal numéro 4, musiku ya iya, ina bampangi ya Loango, Sa Majesté Tchicaya Zinga ya ntete na Makosso ya tanu kubasisaka, ina beto kundimaka, na kati ya bantoto ya Bakongo, ina ke manisa lulendo ya PCT, na kati ya bantoto ya beto, ina si nkadi ya mpemba, mutantu, mukuyu me kota kuna, kubula yandi, kubula yandi kuna tani mfwilulu. Ina kele toujours. Décret ina kele toujours. Beno kena luve na kufwa yandi, na kubula yandi. Ya kena mutindu. Yandi, kento yandi, tibota, bana yandi, bawu nyonso. Beno kena luve ina. Mukanda ke ya kusinye, beto me kundima yawu. Beno kuwa. Me manisa na muzingu ina kena kusalama na bwala ya Mputu. Attention, mpila mosi keba. Ya kele diambu ya muyibi ya mbongo. Na bantu ya ikele, na lupangu ya ikele, kena côté ya kilupangu ya munu awa, na bwala ya, na lupangu ya ikele côté. Bawu kena kusala nyonso, na kusombola, na kutuma na leki ya quartier yayi. Kusala, kusala, samu ti babima nyonso bantalo kukuma na zulu, kunata beto peut-être na muzingu ya tatu. Mais muzingu ya tatu si ya kukuma, ni kuna Bakongo ke kutelama na kuyala inza ya mvimba. Nge tala mayindu ya bawu ba kanisaka déjà na kumwangisa Bakongo depuis ntama. Bakongo mingi me katuka côté beto vandaka. Mingi kena mbanza ya Caraïbe. Mingi kena mbanza awa na Amérique ya Nord. Ba ya nkaka mpe kena mbanza Amérique ya Sud. Beno tala. Ba ke ya kumwangisa Bakongo. Awa ba me kuza na mayindu, kuza kumwangisa Bakongo ina ke tete kuna. Samu ti, na diambu ya kimpeve ya batata na bamama. Na diambu ya kimpeve, na diambu ya Bakongo. Mikisi na kimfumu ina kele na kati ya bantoto ya beto tete. Samu na ki ba kusalaka Brazzaville capitale ya bawu ya mbanza ya Pompidou ya libre? Mais ina ba ke tuba Brazzaville, ina vandaka quelle Brazzaville? Ya vandaka Mpangala. Donc, ya ke Sud. Beno tala Case de Gaulle. Samu na ki muntu ina ke kuvandaka ya ambassadeur ya bawu ke vandaka na Sud? Beto tubanga na beno Case de Gaulle ke mole ya kufunguka na diambu ya kimpeve, bantu zaba mambu ke kusalama. Beno tala. Donc, si beto kulisa lulendo ya Bakongo kuna. Ba ke ya kumwangana. Mais ba kuzaba ya ke kumwangana samu ti inzo ya Nzambi ya bawu ya mikuyu kunyengaka. Beno zaba ya. Ba kulalaka kuna mpimpa nyonso, bawu nyonso ya inza ya mvimba, mikuyu ya inza ya mvimba, nyonso vandaka kuna. Mais ina ba me salaka diambu ya bawu, ba me tuba na bawu. Satana mfumu ya bawu, me tuba na bawu. Si mbasi beto me vumuka, kilumbu me lutama. Kiyo mosi me salama ve, beto me kununga na mambu yayi ya kudiata babantu. Mais, ba vumukanga na suka, inzo ya Nzambi bawu me kunyenga, tata Nzambi nyengisaka ya. Beno tala, nina ba zaba ti, mambu yayi ke manisa imbi. Beno tala, tata, mama. Samu ba diambu ya kaka ya kimpeve, ba lenda tubila beno yawu ve. Mingi ke ba ya kukuba, na kuyamba yawu tete. Beno kwa batata na. Donc, muzingu yayi kele diambu ya ndandu ya mbongo. E beto nyonso ke kutala mpasi. Beto ina ke vana Mputu, na beno ina ke vana na mbanza ya Afrika. Be kaka mwa bantu ndambu yayi kele na nkondolo ya zola ya muntu. Ba zola muntu ve. Ba zola kaka bima ya inza. Mutindu me yimbila beno nkunga ya Kilombo. Na kukota na zulu ya Nzambi. Kukubika nzutu. Ha? Mutindu beto me tuba yawu. Donc beto ke kumanisa nzonzolo ya beto na mukunga ya Kilombo. Beno lusa kilumbu ya mbote. Matondo, matondo. Matondo mingi na beno, bayina me kutala munu, na suka ya kilumbu ya bubu yayi. Bana ba Israel bu ba sabuka Mungu wa mbwaki. Bana ba Israel bu ba sabuka Mungu wa mbwaki. Okeze, mayangi mulunguke. Okeze, mayangi mulunguke.